Estamos en la comunidad de Tacuarembó, de la capitanía Charagua Norte, de la autonomía guaraní Charagua Iyambae, para conversar con la familia del mburuvicha Joaquín Meleán. Mburuvicha, ¿kereipa pemboasa peï kuae yekuaku mbaerasi guasu jekopegua kuae tëta Tacuarembópe? Ore como familia kuape roï mboapi jare kua äka ovaiti roiko vae, jaeko cherayi jare cheraɨ jare che. Roñembosujeta opaete jare ley reta jare oë pe ɨvate gui, bueno, gui jare orepuere vaera jare roñeñovatu, royekuaku, por decir, ¿no? Orerëtape. Royapo jare metei olla como 12 pe jare, gracias a Dios, Ñanderu Tumpa pe jare roguinoi kumanda jare avati michi chemomba ñotïgui jare che siembra siempre ayapo jare escalada, ¿no? Mbaeti che siembra añotï jare metei solo tiempo. Jukurai aramöete oimeño avatiki jare jauai, sandía, fruta, mandio, jare guandaka, oitagua oime jare koorupi añotïva, jare oime ñanoi avatio. Erei jaeko metei base principal ñanoi vaera jare ñanerëta rupi o cada familia, porque jaeko kua de que omee ñandeve vida, ¿no? Ñañovatu vaera tembiu jare koorupi jare oñemeegue, tanto variedades de avati jare ñañotïva, mbaeti ndipo opaete, porque ñamae yave jeta cambio de vida jare ajae kua tiempo rupi. Chereindɨ, metei marandu, kua avatio, avatiope amope ñanoi ñamaetï vae, ¿no? Mbae yeko penoi pemoirũ vaera jokua jare peyapo vaera tembiu, pekaru vaera kua tëta. Bueno, el maíz es la base, ¿no? De la alimentación diaria que tenemos nosotros. Lo que aparte de eso tenemos es la fruta, ahí está la naranja, la mandarina, también tenemos papaya, caña. También mi papá trabaja con la apicultura, la miel de abeja. Y hay zapallo, también este, limones, hay en una época también que hay manga. Complementando también hay unas cuantas vaquitas que también se la ordeña, a veces hay la cuajadita y como se puede compartir con el motecito, ¿no? A veces hay frijolcito. Y bueno, también hay, yo por ejemplo, aquí en mi casa tengo gualele, tengo hasta piña, guineo, todo lo que es fruta y animalito también, pato, gallina, chanchito. Ñamboɨpɨ yevi, ¿no? Jokua yayu, ñamboɨpɨ yevi jare ñamborescata jare ñaneremitï reta, porque jaeko kua ipuereta jare ñandereko opaete mbae crisis, opaete jare mbae ñemombeko ajae rupi jare ñamae yave jare kua ñoako jare, digamos, ñamoenfrentata. Oimeta ko iru jare plaga o problema jare ou ye ñandeve. Aguiye jare ñañemodesanima, aguiye jare siempre yayapo kua, ñamolevanta kua moral. Ñandepuerara ñamocontinua jare ñamotuicha vaera jare ñamoengrandece vaera jare ñamofortalece vaera jare ñandereko reta. Jokua chepuere.